Ĩtsõré'wa hã, a'amo norĩ nite hã, grupo rosa'rata na te te wa, duré ĩma hã, adu wa norĩ a'ama. Tá, pessoal. Lixo, time o tama pra o rosa. Maricá. 7 de agosto, quarta-feira, 2025. Tô ma tô imanadö hã wi, mama we te dzô witsi wa, da daro ĩtsuru u. Boi baya höri wa na. Tsimiani rabata hero wa norĩ datiptsé mono da. Tsé tô hã poda datiptsé mono da duré. Tãma daro. Tsi badzatsi. Tame wa himna irania parimhã datiptsé mono parimhã, we tô tô ma norĩ, aldeia São Marcos u, ãne ma tô rowatsu'u. Ré ãne rowẽ na wa aihutu ni, marĩ watobro õ di. Taha wa ãne wa ma tô robahuro. Wẽ di, watsima dza'ra hã, höiwahö wẽ, duré abdzuma wẽ. Ta ĩno hã motorista romhâ ne, witsi ã witsi duré. Mara watsété hawi, tsi pari hawi te, ãne ma tô rowatsu'u watsima dza'ra hã. Rowẽ di, rowẽ na wa aihutu ni. Marĩ hã tô brai te õ di. Norĩ ré hã, ĩno norĩ, wa ĩma tô ni bre hã. Ta ĩmama norĩ hã duré. Ta ĩmama norĩ duré rari wa. Ta ĩma ma trotsi. Aguarda, aguarda um instantinho, tá? Ãne mono da'wa hã uburé tô ta dzô tsini. A vida Xavante wamhã, 'madö me wi, aboni hawi, ĩ'atsu norĩ wamhã te aima tsawa wa. Õ wamhã. Adu wa norĩ hã. Parimhã norĩ drastu e prana ma te wahu. Ãne duré wa tô tsipoto. Pô, amor, tá baseia. Ĩ'atsu norĩ wa. Esse missal lá. Não sei, não sei lá. Ah, não, mano. É, mas tem que ser burro. Tá, não tô aqui na hora. Batsi tsena apa? Respirando, respirando. Hey, por, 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 por. Ô, tô ma badza. Ô, taré di badza. Aibö, ô, taré di badza. Ta ĩ'atsu norĩ tsipi'u ti'ai pino mitsi dza'ra. Ti'a amo ĩma, ma'ãpé dza'ra. Ta ĩ'atsu norĩ wamhã, nimotsima dzô. Ta ĩno Mateus wamhã, ti'a amo na'rata. Até o tsitsi dza'ra na, õ, tô te bö hã. We a te ma tsira irana, romhuri na. Romhuri baba wa mãe, tamanho, rei, a taré me, 250 uma peça. Ta ĩno ti'a amo te tô tsitsi. Ta ĩ'atsu norĩ tsipi'u õ. Ti'a amo ĩma tsipi dza'ra, dutsu 'romadö dza'ra ti'a amo dzô. Tsima tipẽ dza'ra wa. Ãne, ina tsipi'u ma três datsibu tsõmri dza'ra. Ni'wa ti'ai pido ma tsõmri wamhã, ti'a tsipi'u tawati ti'a amo. Dza mola u tsahpure tatin. Mana wadzé de tsito. Hã, talvese abawi, wadzuro dzabuya, ara. As da weri na mo, no. Tari wa hemna era no buri ana. Ãhãta witsi tsama, e taré witsi tsari a. Niha hã, tô tsina wata era dzô hã, wiro watu ya, ara. Ãhãta wa, da hina gu mo, uha, uha ma da na kiano mri he. Wa watobro wa, na. Wa ma da wa adresi mi da yona. Ina ero mare, itu na taktara, rozna wa tô erani, i wa tu wa we, a bulu wa tu ka me nyama, ro wa tu ti a bada duré. Ãhãta wa hemna dzemo. Awa, ma'ãpé. Mena tsi mayan, ma he ma predu. Adu wa atsu ahur dahi wa. Dahi wa atsu ahur. Hawi. Ãhãta. Mere dahi munu munu res. Waktu na, kita putsi. Dahi wa waktu tadi. Hapana, dui wa wa sobra, dui ai mani, dui apa, abdzuma wana, anu umre utsin ne, ãhãta dahi na dzemon. Sene ya te dame ai grumo, sene ya te dame ihemna ya. Ora wa supa ora ne basta. Ora ne pa une, ne pa une. Dawet! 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 Pare, pare, pare. Hep, pare, pare. Dawet! Dawet! Hep, pare, pare, pare. Hey, pare, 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 pare. Ai, buru, tu bi pa ne ne iswa ne muru awir me pe mo. Ai, wa sa yo musarai. Para, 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 para. Para, para, para. Ai, bara tabi hro. Tame. Ame yatim, meno. Ame yatim, me. Ame yatim. So, sa ne pas buah, yes, buah, mah. Oi, pode, pode, pode. Pare, watu masa ya, rawi. Pari tsu'wa norĩ. Oi, oi. Tô a niwi ho tsitsi bara iwe mo. Tebe tô. Ãhã, duatsi'ubiru norĩ ãhãta na, tebe pari u prane ma tô, prima tô tebe dza. Pol, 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 pol. Talo, talo. Ãhã, daro hã, e te ré prene tsitsi. Awa'awi hã, bötö na te te höiba. Ahu'rã dawara ahu'rã. Ahu'rã hã, mara tsara da hã. Ãhã, noni 'rãtsutu. Noni 'rãtsutu, tô mahã awa'awi hã. Te natsi noni 're te prabari wa, wa te pera, tahawi ma tsitsanho, me pahöri'wa 'rada, duré tébé 'rada. Õ ĩtebu. Tô, wa te miro mi õré ra mono awa'awi hã noni tobdzé, noni dzawidzé, te iba noni awa'awi na. Awa mahã tébé mas te ari ari ni ta me, tô taré, datsari wa, ãne miro tsutri höimana, ãne tsi, aihinima. Wale dobe dratsutu parimhã te atsitsi atsu norĩ, tsima watsé mono da wa miolo. Tire momo na'rata. Bate, mas Babadi ya un tarta. Ô, ai 'rastu, ô. Watsima do ya widi te. Õ, wa tô.